Wir befinden uns in der Gemeinde Lorup im nördlichen Emsland. Die Mitglieder des Heimatrings werden uns gleich die Herstellung ihrer Tunscheren zeigen. Zuvor erzählt uns der Vorsitzende des Heimatrings, Herr Schwarte, in plattdeutscher Sprache einiges zur Tradition dieses Brauchtums. Ja, goden Avend, dat ji hier bünt. Wi freit us, dat ji ok mal in Lorpe kaamt. De Lorper Tunschere haft 'ne ziemlich lange Tradition al. De Name Tunschere is ut twee Wöre tohope settet. De eerste Deel is Tuun, dat is in use Platt de Hege. In anner Platt, so as in Oostfreesland, hett Tuun de ganze Goorn. Un Schere haft nix dormit to doon, mit dat wat sneden warrt, sondern dat kummt von Bescheren. Fröher, de eersten Tunscheren, weren von de Hüürlü, un de wurden denn vör Körnangen över den Tuun an den Buren wiedergeven, as Teken von Ehre un Verehrung. Disse Tunscheren haft sük irgendwann mal ännert. Nich bloß de Hüürlü hebbt de herstellt. Dat fung dormit an, dat de Kinner de hen de Paten brachten, dat Opa un Oma de kregen, wenn de hier in Lorpe wahnen, Unkel un Tanten. Do kamen de Nabers dorbi. Un later kaam dat so wiet, dat de Jungs hen ehre Wichter 'ne Tunschere brachten. De Lorper Tunschere is anners as in enige Dörper in Altkreis Meppen. Dor bünt de noch ut Weide, dor weert de noch mit en scharpet Mess trocken. Bi us warrt de Tunschere, de Grundlage is en Brett, im Regelfall seven Löcker, sesse för de Bogen. De Bogen weert wickelt ut Siedenpapier. In de Tunschere kummt en Krippenmotiv. Je nachdem, wat för 'ne Grötte de Tunschere haft, de gifft 't ok in verschiedene Größen. Un denn in de Tunschere kummt Watte in, denn bietken Wiehnachtssmuck, paar Kugeln. Oder ok, weil 't ja even to Körnangen is, also na Neejahr, kummt dor ok lüttke Glücksbringer to'n 1. Januar in. Disse Tunschere, dor achter kummt en Dannentoog. Dor över kummt normalerwiese noch Engelhaar, de bi use hier nu noch nich is, aver wi bünt ja noch an Basteln vanavend, de kummt dor ok noch över. Tunscheren was fröher sehr groot. Ik kann mi dran erinnern, wi as Kind harrn jedet Jahr 12 bis 15 Tunscheren. Dat is minner worrn, as Körnangen kien Fierdag mehr was. Un utbracht wurr de Tunscheren, wenn de von Kinner utbracht wurrn, man brachte de hen Naber oder hen de Verwandten, stellde de vör de Döre oder vör 't Kökenfenster, kloppde an de Döre oder an 't Fenster, roopde ganz luut Tunschere un loppde weg. Well dat schaffet harr, wegtokamen, de kunn en ganzet Jahr lang van tehren. De, de erwischt wurrn, de Lü, wor de de henbrachten, wachten ja buten achter de Büsch, of nich ene kamm to Tunschere bringen. De kamen mit hen in Huus. De Kinner kregen Süßigkeiten un ok wall 'ne Appelsien un en Appel. Un de wat Ölleren kregen as wi naher Tee oder Kaffee, Neejahrskoken un natürlich en Neejahrssluck. Wie geseggt, dat is minner worrn, tüschentiet aver weer oplevet. Wi hebbt vandage noch in Lorpe ganze Straten, wor de jeder noch 'ne Tunschere maket un 'ne Tunschere bringt. De trefft sük denn bi een in disse Strate avends, bietken wat eten, bietken wat drinken un veel proten. Dat is so ungefähr de Ablauf, so as dat hier in Lorpe mit de Tunschere löppt. Schönen Dank. Und jetzt schauen wir uns einmal an, wie in Lorup die Tunscheren hergestellt werden. Nee, das geht nicht. Gibst du mir den Stift noch eben, wenn du fertig bist? Mit in der Lücke, Lücke. Ach, schön. Ja, letztes Mal klappte nicht. Ja, ja. Gut. Kommt drauf an, was für Kabel. Ich weiß nicht, was. So. Da ist es dran. So. So. Dann, aver is dick, is doch to week, oder? Nee, ja, doch. Hier, dat is to week, oder nich? Nein, nicht. Nee, nee, dat is even dicker. De Holt. Ja. Ja, aber Gerd, der wurde dabei. Die jetzt noch auf Weide findet. De Jasmin breckt alle weg. Michael ist der Fachmann da. Mit dem kaputten Oben, ja. Ne? Ja, genau. Ja, dat Lopen maakt dat. Ja. Ja, die Süßigkeiten will ich auch nicht weg, ne? So, du willst noch mal Rot mit Geel, ne? Ja. Ja, du willst lieber Lilith haben. Dat dat in dat Lock passt, ne? Dat kriegt wi wat. Der ist sowieso schon groß, ja. So, un nu kann man den so dreihen, sühst du? Ja. Ja, doch, ja, genau. Der ist richtig fein knusprig. Ja, aber es reicht nicht immer. Ja? Zu Weihnachten ist man ja ein bisschen gut, ne? Ja, ich nicht. Okay. Letzte Leber packen. Ja, ja. So. So. Stecken wir das dann wieder rein. Ich bin dann erstmal freiwillig im Stall. Ich trinke sowieso hier keine Coca-Cola. Du musst ja sowieso jeden Tag, ne? Was? Mit Landwirtschaft musst du ja sowieso jeden Tag. Ja, sonst hab ich ja noch gar nicht, aber so. So. Siehst du wohl. So weit haben wir das. Ja. Jetzt muss vorne. Warte mal. Warte mal, warte mal. Ja? Wo krieg ich denn jetzt die Löcher da drin? Gar nicht, wenn was passiert. Dat is sonst to groot, to dick. Schlimm, ne? Ne? Schlimm. Ach so, okay, warte. So, jetzt noch mal. Ja, heißt das. Bitte. So. So, dann können wir das hier einmal so ganz dran lang kleben. Aber es ist ein Fortschritt, dafür müssen wir dabei sein. Ik will even so daan. Ik will even so daan. Ja, aber nu will wi dat ja eenmal so sehn. Ja, ja, ja. Un nu mutt dor noch 'ne Kleinigkeit in, ne? Ja. Technische Probleme hast du. Ja, de kann man ok nehmen. Ja, aber die können ruhig bei euch. Ja, de. Ankleven. Ja, de helpt us, ne? Ja, ankleven. Beziehungsweise, ich weiß ja, wer das Original hat. 5000 Bücher, ne? Das meiste sind Heimatkundebücher. Wenn du so Muss ein bisschen höher rein, ne? Ja. Das ist ja richtig knapp. Ja, reicht schon. Und dann, wenn du nicht genau und ja, sagen will ich nichts und ja, das ist die Welt mit deiner Kiste. Kannst du das? So ist es. Also, da war vor 3 Wochen, war ein Bericht in der Zeitung von dem Mehrgenerationenhaus, dass eine Wohnung zu vermieten, da eine Frau besucht, die da drin wohnt. Ja? Die Feinarbeit. Das ist dann. Nee, man eben, die schlägt ja was ab. Dann kratzt du dir die Augen aus, wenn du so einen Blödsinn schreibst. Anderthalb bis 2 Stunden, wenn alles gleich klappt. Die hier sind, wir machen die fertig und dann noch was von hinten Heck hochzaubern. Hallo, ik wull di mal en Tunschere bringen. Oh, dat is ja en Oorigkeit. Ja. Na, dat is ja prima. Denn kumm man even binnen. Dat do ik ja geern. Dat is ja schöön. Kumm rin. Oh, kiek, nu gifft dat eerst en fründlich Köppken Tee. Dat is immer lecker, ne? Dat is ja en Oorigkeit, dat du us noch so'n fein Elter Tunschere bringst, wull ik al seggen. De Tunschere bringst. Ja, hebb ik ja geern daan. Ja. Also, dor is so geern befreit. Ja, un denn bringst du ok so fein Weer mit. Ja, ne, de Sünn, de lacht. Ja. So mutt dat ja ok, wenn Engel reiset, ne? Ja. Un du hest Neejohrskoken backt, dat is ja schöön. Ja, müssen wi. Wenn wi dormit reken müssen, dat noch de Nabers kamen un bringt uns noch 'ne Tunschere. Ja, un dat is immer lecker, ne? Ja, tüschen Wiehnachten un Neejohr, denn kannst mal op Food gahn, denn wüllt wi en backen. Ja, ok disse, de ok, de warrt richtig mit 'ne Wustemöhl noch dreiht. Kummt bi en Disch an de Platte. Un denn mit twee Mann. Een dreiht un se, un se leggt hier noch op Blick un denn weetst du, 10 Minuten fertig. Un denn hest de ganze Middag an'n Plätzchen. Ja, denn kann ik ja mal wieder kamen, ne? Oh, dat kannst du ja jeden Dag. Jeden Dag? Oh, denn heff ik noch so'n Hüftgold. Pass op, du. Un bring den Keerl mit. So. Ja. So.